Di, su ngaran kada bangka sana. Joshua. O, su. Contestant, Joshua. Oke, kadua. Dua. Saira. Katolu. Pangtolu, Justin. Pangupat. Pangupat, Triple J. Oke. O, ready na kamu? Count of three. O. O, ready, ready. Ready, count of three. Lat, lat. Ready. Ready. One, two, three. Woo! West Regatta. First, May 9, 2009, under the administration of Mayor Greg Ricarte, sponsored by Anko Inc. Buho na kan cobra rito. Permi na kato? Ha? Patulinon pa kabayo. Aray, ini tanya. Alalay, alalay! Yo. O, noy. Tiyan. Sa da taon, dapat dakul kadi. Bukun sana su taga Cagmanaba. Puro katu taga Cagmanaba o kaya man taga ibang lugar? Puro, e, tiyan. Oke. Dapat kinarga nila kadi pagtangad.